जैसे कि आप मन जानत हुइहव कि कोरबा जिला म बालको एल्यूमिनियम प्लांट हे, लगभग 50 साल से ऊपर से यहाँ संयंत्र स्थापित हे। अउ 20 साल पहली ओकर निजीकरण भी होइस। अउ ओकर बाद से लगातार देखे मिलत हे कि यहाँ जो रोजगार हे, लोकल छत्तीसगढ़िया ला ना दे के अन्य प्रदेश के मनखे मन ला ला के बल्क में बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ भर्ती करत हे। तो छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना एक आवाज उठात हे कि जल, जमीन, जंगल हमर और नौकरी दूसर ला, तो येला बर्दाश्त नहीं करे। और आज कलेक्टर साहब ला ये ज्ञापन दे आए हन कि जतना भी बालको संयंत्र म, चाहे वो पावर प्लांट रहे, चाहे एल्यूमिनियम फैक्ट्री रहे, सब जगह हमर मूल छत्तीसगढ़िया ला पहली प्राथमिकता मिलना चाहिए। और छत्तीसगढ़ उद्योग नीति के तहत जो बालको हा खुला उल्लंघन करत हे भाई, वो कड़ाई से पालन किया जाए और ओला रोक लगाया जाए। अउ आप मन जानत हुइहव कि अब जैसे छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण के बाद से लगातार छत्तीसगढ़िया मन के शोषण होत हवय, एकर खिलाफ जबरदस्त लड़ाई लड़त हे छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना। और हमन बालको संयंत्र के जेन भी बड़े अधिकारी होही, ओला सख्त लफ्जों से बोलना चाहत हन कि लोकल छत्तीसगढ़िया ला पहली प्राथमिकता देवय, अन्यथा अवैया समय म जबरदस्त उग्र आंदोलन होही। अउ एकर पूरा जवाबदारी यहाँ के शासन प्रशासन, ओकर जवाबदारी होही। ठीक, एक और बोल दो। मैं बोल रहा था ना, छात्र हूँ। हाँ, दूसरा वाले मामले में। ठीक से। नहीं, वही बताए वही। रुक हाँ। जय जोहार संगवारी हो। जैनेंद्र कुर्रे, छत्तीसगढ़िया छात्र क्रांति सेना, जिला कोरबा। संगी हो, आप मन देखत हो कि आज हमर एक बड़ी मात्रा म छत्तीसगढ़ म लइका मन बड़े-बड़े पढ़ाई करत हे, डिप्लोमा डिग्री करत हे, इंजीनियरिंग करत हे, लेकिन आज ओमन ला रोजगार नहीं मिल पात हे। तो एकर कारण हमन देखथन कि आज छत्तीसगढ़ म विभिन्न क्षेत्र म अउ हमर कोरबा म बहुत बड़े एक पावर प्लांट हे बालको एल्यूमिनियम के नाम से, जेला हमन जानथन। वो भारी मात्रा म आज परदेसिया मन ला बुला-बुला के यहाँ नौकरी देवत हे और छत्तीसगढ़िया मन ला यहाँ नौकरी से वंचित करत जात हे। तो मैं आप मन ला ये बताना चाहूँ कि छत्तीसगढ़िया मन ला, यहाँ के जो युवा बेरोजगार मन ला, जो पढ़-पढ़ के निकलत हे, अगर ओमन ला नौकरी नहीं मिलही तो ओमन कहाँ भीख मांगे जाही कहीं? तो ये जो बालको एल्यूमिनियम कंपनी के जो ये रवैया चलत हे, छत्तीसगढ़िया मन ला नौकरी न दे के परदेसिया मन ला बोजे के जो बूता ये प्लांट बनावत जात हे, तो हम शासन प्रशासन अउ बालको प्लांट के जो अधिकारी होही, ओला हमन निवेदन करत हन, और साथ म एक ठा सख्त आदेश और चेतावनी देवत हन कि छत्तीसगढ़िया मन ला जल्द से जल्द रोजगार मुहैया करावय, और जो परदेसिया मन ला बुला-बुला के यहाँ बोजे के बूता बनावत हे, छत्तीसगढ़िया मन ला बेरोजगार करे के जो बूता बनावत हे, ओला जल्द से जल्द इहाँ ले ओमन के प्रदेश बिदाई करे, और छत्तीसगढ़िया मन ला ओमन के योग्यता के अनुसार, ओमन के पढ़ाई के अनुसार उचित रोजगार ओमन ला प्रदान करे। हमन देखथन के बालको झुनझुना के तौर पर सालाना बीएससी मन के भर्ती निकालथे, लेकिन ओहू म परदेसिया मन ला विशेष तवज्जो दे के भर्ती लिया जाथे अउ छत्तीसगढ़िया जो युवा बेरोजगार हे, ओमन ला ओमा भर्ती नहीं लिया जाए। तो ये जो बालको के जो नीति चलत हे परदेसियावाद, ओला छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करे और शासन प्रशासन और बालको के जो आला अधिकारी हे जो बालको प्लांट के, ओला हमन निर्देश देवत हन कि जल्द से जल्द छत्तीसगढ़िया मन ला भर्ती लेवय और छत्तीसगढ़िया युवा बेरोजगार मन ला ओमन के उचित न्याय देवय, नहीं तो छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना ओमन के डंका बजाही और ओमन के बूता बनाए के, धुर्रा छड़ाय के काम करही। जय जोहार संगवारी। ठीक। फोटो ले लेवे।